Okpia nọ rre owa okhuo, wẹ hoo ne erinmwin nọ biẹ iyuẹ gbuẹ a. Okpia nọ rre owa okhuo nẹ i yo ugbo jogo. Wẹ ne iyuẹ ye rre agbọn. Wẹ ne okpia, iyuẹ ye rre agbọn, wẹ rre owa okhuo. Wẹ hoo ne ẹbọ ne iyuẹ ga de yuọ, nọ de yuẹ ẹwẹ a. Uwẹ riẹn wẹ bodo hoho a. Ọmwa na tie Many More Progress, the father of all Edo men in diaspora. Wẹẹ e-video ne imẹ ru last month, ọ motivate irẹn, irẹn na ya suẹn iwinna. From woman to woman before, ọ wẹẹ irẹn ru. Irẹn i winna, igho okhuo ẹre irẹn ya oyi. Ọ wẹẹ irẹn ghi dẹghe e-video mwẹ, ọ wa na motivate irẹn, irẹn na ya suẹn iwinna. I sight you, Godwin. Oh, sunshine. God bless you. All the way from Benin City. A ma wo okpia, u ma fi obọ fi owẹ. U tota ye owa okhuo vbe ẹghẹ mwẹ. Ẹbọ ne iyuẹ ga gbuẹ a. My brother, Mister Man, Mister Brother, ẹbọ ne iyuẹ ga ọ gbuẹ a. Wẹ nọ tota ye owa okhuo nẹ i yo ugbo jogo, ne imẹ nọ fian gbuẹ a, ẹbọ ne iyuẹ ga gbuẹ a. Abi wẹ ne iyuẹ wu nẹ, wẹ hoo ne emiami nọ biẹ iyuẹ nọ gbuẹ a. In my time, okpia tota ye owa okhuo, ọ wẹẹ irẹn i yo ugbo jogo, irẹn i winna, a fian fian wẹ a. U gha de ghe iyeke a. U gha hoho a. Criminal, central, lazy boys. Okpia nọ rre owa okhuo nọ tie egbe ẹre married man, my people. Egbe okpia vberriọ, e don marry? Iye More Progress wẹ se o. I sight you. Okpia nọ rre owa okhuo nẹ i yo ugbo jogo. Abeg, make una answer me for comment section. Okpia nọ rre owa okhuo nọ tie egbe ẹre married man. That kind man, e don marry? To start with, a yan igho na ya wẹ marriage. Okhuo ọ yan igho. Okpia nọ rre owa okhuo, a yan igho i, okhuo nọ. Any okhuo nọ mu okpia ye owa, okpia nẹ i winna, you are a single mother. Any okhuo nọ mu okpia ye owa, okpia nẹ i winna, you are a single mother. I don't sign you as a married woman. Never. I will not declare you. I will not permit you. I will not give you that visa. Never. You are a single mother. I declare you a single mother. Oh, okpia winna ba, oh, oh. Share this video for me, guys. Make una give me love and like and share this video. Hey, always set. Oh, boss, for any, oh, boss, for this December. Wa mu ebe yotọ. Wa ya yeran. Avbi bezide. Avbo bewe. Avbi bezide. Guy, all my sisters all over the world, Nigeria's women in diaspora, please, wa ghẹ ye wo wa koko okpia. If you know na you dey feed man, ẹ i yo ugbo jogo, e-remote ọ da yi vbe dia gbe. Ikhuo ẹ gha rre iwinna, dẹ gha rre bracket, amo ẹvbo riọn, a owa wẹ, ọ kpasẹ wẹ aye nẹ eghan hẹ ala o from April. Amo ẹvbo riọn, a gualọ igho yotọ, nu a ya rhie lawyer na ya ziọn ye eghan. Gualọ igho yotọ, nu a ya rhie lawyer na. From next year April, ehia ye eghan, iran gha viọ ehia ye eghan. Ne iran ya ruẹ, ne iran ya winna hẹ uwu eghan. Iran gha ladian, they will start working. Ẹghẹ mwẹ, ya change me here. In my time. Ọ kpẹẹ ne uwa ke do. Ọ kpẹẹ ne uwa ke gbe ikhuo yọ. Ọ kpẹẹ ne ikhuo ke suffer. Wa he ever miẹ dẹ, una don ever see a lady or a woman nọ koko okpia nọ yọ gold, ivie a? Hey. Nọ ba wan ehẹli, nọ vi kilo, e-girlfriend Ikpọnmwosa. Akikọ. Wa he ever miẹ okhuo nọ gba ọgho okpia nọ yọ gold, ivie? Vbọ na sunu yi? Wa he ever miẹ okhuo nọ mu okpia ye owa nọ yọ gold, ivie? Never, ẹ i sunu na. Because iran miẹ ẹsọn. Iran de ghe iyeke. Iran ya miẹ ẹsọn. Ẹo. Okhuo miẹ ẹsọn ọmọ, ọ do miẹ ẹsọn okpia. Ọ do pay house rent. Ọ do pay bill. Rhunmwuda wẹẹ ọ ma miẹ ọdọ dẹ. Fuẹn. Wẹ ne okhuo nọ mu okpia ye owa, fuẹn. Ulukude. Fuẹn. U ye fiẹtẹ. U ye bau. U ye buzu. Tu ye buzu. Tu ye buzu. Ọ siẹre, nia na ẹghu gha sọ ma. Then wa na hoho a, vbe okpia, vbe okhuo i mwẹ okpia ye owa hẹ, wẹ gha winna, okpia winna. Okhuo gha winna, okpia winna. Wẹ zọre eghan. Any okhuo nọ mwẹ okpia ye owa nẹi winna vbọ ko kẹ, wa je eghan, 3 months nọ. 3 months a rhie nuẹ, nu a ya serve eghan. Mọ tae, more progress nọ. From April, ya wa lele, Bright, I sight you. Ya wa lele, from April next year, okhuo nọ koko okpia, 3 months in prison, wa je. Ọghe ikpia ni wa rọ nẹ ju gbojogo, 1 year wa nọ, 1 year prison. Ya prison wa. Ọke ne okpia gha winna, wa gha gba okhuo kpo. Okhuo gha shine. If you know say you dey husband house, women, you dey husband house. I first send this message to you guys before. Wa ma na retouch eto wẹ, a mu ẹ ladian live video. I dey against am. Married women, if you call yourself a married woman, if you no retouch your hair, if your hair no shine, if you no get weave-on, go and buy. Mu yu uhun, if you wan carry natural hair come outside, u ma na retouch ẹ nu gbo yi yọ, a mu ẹ ladian. U gha, i gha miẹ wẹ, wa je eghan yọ. Wa disgrace quality married women in diaspora. Vbe nọ vo ke, more progress ye nia. Nọ ye God vbe ẹ. Nọ ye God hiọ re. Wa ne zuọ zuọ nọ koko okpia. A i vbe miẹ uwa nia. A do yu wa gie working class men wife. Uwa zuọ a. Ni ju wa na ri wa bọ ne madam ria ria ẹwe bo. Ọ zuọ uwa wa. Ọ ri wa deghi iyeke a. Abi ekẹ ọdọ wa mie mie wu kpo. Ọ zuọ uwa wa. Share the video for more progress. Iye more progress. Well, say, I sight you. Godwin O Sunshine, all the way from Better City. I sight you there. God bless you. Please. Wa mo evo rion from next year, ne April. Uwa je eghan. Any okhuo nọ mwẹ okpia ye owa, you must go prison. A gha gualọ nẹ wẹ, wọ koko okpia ni, okpia ni ẹ yu gboyogo, 3 months wa nọ, wa serve eghan ni. Wa gha mọmọ, egọmẹti dọ, egọmẹti di vwẹ ji. Wa i ladian vbe eghan vbe 3 months, ivie wẹ yan viọ nuẹ. Ikpia ni wa rọ, 1 year wa nọ. Make una go learn how to work in prison. Wa sẹtin mu ẹwe bo yi, wa sẹtin ria ẹwe bo yi mọbọ. I kue. Vbe ni ta ẹ 40 years ago. Vbe Nigeria wẹ, i gha sẹ ẹwe bo. Igbinna na ya gbinna. Avbe lazy criminal shetro boys. Wa rọ ọwo okhuo, wa ju gbojogo. Fia mẹ, fia mẹ, fia mẹ. Uwa zuọ a. Ọwo okhuo. Wa tota ye parlour okhuo. Wa de remote. Ne okpia vbe he dẹ ne okhuo. Wa da ye parlour okhuo a. Any okhuo nọ mwẹ parlour, wa kia marry ẹ. If you no ready to change that house, make una go look for another house. Don't go there. Ubomi ava ya agbo agbewu. Bless, I sight you all the way from Better City. God bless you. Any okhuo nọ mwẹ parlour nẹ, wa kia marry ẹ. Then wa ya marry ẹ ni, make una go look for another house. No sidon for that woman parlour. I kue. Okpia tota ye parlour okhuo in my time. Ẹ sunu. Ya gbo agbewu. U gha eghuru gbe ẹ, wa mo evo rion. Ikhe agbo agbewu. Man no dey sidon for woman parlour. Never. Ọ sẹ, aoni ya hu wa, wa ni nuisance na, wa ni criminal shetro boys na, aoni iya do ya hi ma kọnyọ. Ma ne working class, a do ye aona ya hu wa ne backyard. Aona ya hu wa ne adeghiyeke. Aona ya hu wa ne nuisance. Aona ya hu wa ne mete bezu bezeze. A do ya eghe ma ne working class. Ẹbọ ni ju wa ga ọ gbele uwa. Wa họn nẹ, ẹbọ ni ju wa ga gbele uwa. Ikpia nọ rọ ọwo okhuo nẹ ju gbojogo. Wa họn nẹ, ẹbọ ni ju wa ga gbele uwa. Uwa zuọ a. De bẹ nọ mu wai. De bẹ nọ mu wai. Vbe ni ta ẹri ye ta, all lazy men must work in my time. Iwinna lọghọ ẹwe bo. Wa rre Nigeria, wa wẹẹ iwinna ẹi rrọọ. Ọsẹ wa na dia ẹwe bo. Wa i vbe sẹ ẹwe bo hẹ, wa do zuọ a. Wa i sẹ ẹwe bo hẹ, wa do hoho a. Wa i sẹ ẹwe bo hẹ, wa do fiẹtu a.